Ta ninglang riwürü tsünü arüh te yocho, tüdrü, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore, khüinü nyitsarü atümung khyang akünyang amüla hirochehnung. Chünye David yangdila nührü kangchichüba Abüdongba Khrista tsü suroko. Luk 2 ahi 10, 11 hi amüsaba yu lile. 47ba Jisu suro thapche la ihsa sanyaba anye nünüba, mungkong dikehrüti ko yutsirüti, ashu ko amünye lanü, khütoi Tsingrangba mübünung hila zuro pümnü liro, nührü apüm te künyangse khechore ko Christmas amüi salam seyochore. Ihsa hila in-laws tisü achung pümnü role, pümle, hütsüeko, I welcome all the in-laws to the 47th Christmas program of Sangtam Baptist Litro. Program tikehnü müwüite ihsanü langkhatu nguchi pehnung. Ihsa apüm palu pümchi lanü yakonü ihsa tsalang ko falilang liba yutsirüti khyang Merry Christmas konü greet thsasonyire. Ihsa apüm yanü part khenung. Künyangre pümnung. Ihsa ate khewünü program hita khi müte sore. 47ba Jisu suro thapcho, nyütro 25th Chunyong 2025, nyangnyü 10 AM. Langnünung Kamrila S Tonger. Akhutiba Atsiyo Tangkitanang, Engineer Chomhose, ex-deacon. Anye akünyang yu L Pitong. Asang amübü anengse chonung Reverend C P Müye khila Holy is the Blessed One. Münga Bible khinung Rali and Kinading, Mark 10:45. Thürok yunü rimüte chocho, achorü Reverend Tridong Pastor. Thünye achangka Tangkitanangnung amülongnü. Ihsa khewünung program hiroi lile. Ihsa nguchi tikeh wünung shulüm khi khüdunü Tsingrangba nengsenung. Kishiki tsenye ba kure ba khüdu. Müchang la yaba thsanung. Ning alimih külüpbong Tsingrang. Nü anyemünungba nguchi ko nü amanung ti kibu mükilung. Nü khyang anengse ko atiche mülachare. Amüiba Tsingrang. Hiba nyanya tsungse atsa khüdu ngunung shulüm. Hiba khyang atikehlanü. Nünü müinü liba müyurüti atung. Lungphise künyangse ishe müsuko. Amino ching liba Tsingrang, tanyi. Hiba bekha, hiba nyanya tsungsa tsaro chite. Janirdi atung, namyurdi atung, hiba limite na zati ko. Ihrü nengdang lamtingre, ta nü amüi nengdang künyangre. Chanyang hi, ihsa yudsirüti, Christianrüti nengdang akünyangba nyümong tsü chanyang lile. Atsiba kang 2024. Hiba mükyüba münga. Nyonyo mahkhang la romang. Ihsanü. Aronung kang la sa Abüdongba. Iya kang tsa yin yoba jüba. Nü suroba nyümong la. Nü mübünung ikhyang tsa tsa zauba müwajang nüba yobarüti. Chanyang hila apüm shi bülung bamde. Tsingrangba khüto etsao. Abi suroba tsü apu hi nengdang. Abi hiba limih la nyitsarü kangbo roba tsü ihsa khümchonung nengdang. Rochobai. Ihsa tu jingki la linyesa. Ihsa tu situation la linyesa. Tu category la bamnyesa. Apüm tsü Tsingrangba jingte khüdu. Tsingrangba nü la ihsa apüm tsü phalari. Müyurü mahkhang la ayurü suro la liba tsü minü abi jingte la khüdu. Tsingrangba nü ihsa apüm bichire. Hi shulüm Tsingrangba khyang anise chanu. Akünyang yu chonungba. Hiba program la. Ini tangshi nü nyümki chicho nü künyang se shem su yare. Hiba akünyang yu müchoe de. Ihsa apüm nü lamtingnungba. Alongri. Mahkhang la ihsanü. Tangki dang la traze nü dronungba. Saku yudsirüti. Limih ba atung la ihsa Christianrüti khütoi khingchi yaro ihsanü ngunü yale, UCD lanü yuchinü yale. Ala sa India la, city atung la, atüzitenü dikehba yudsirüti program apüm mükhesongnungba yadinü. Chinja nü dorü. Mürü mürangrü, mütsu müyung libarü khyang. Yangtapnungba. Mahkhang la arüh khyang singwa shingo dusü tinungba. Nororü mini ibe jünü khingchi darü choba. Ihsanü ngu yale, ihsanü yuchi yale. Ihsa tangki danü la arüh nengdang sü lümje jünung. Ihsa le hila nye müyang akünyang nü. Jengki atsauba khyüpü. Tsuyungnung atsauba rungnüm tsupü. Jisu Khrista surocho akünyang. Yanü kitsa Jisu kya chomore. Ahechi, amicha, abitsa yang tsatsara. Nini muchi sanyere, akira sa kya shantere. Kiki azong akulinye, nura chanira yang chishi balore. O kanya, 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 Jisu rolile. Abina isa malampe chako. Abi manyi, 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 ne, darolile. Kang isa na la makanya no do. Kang isa na la makanya no do. Chirincho pamchi lanata ko shibulung lirati. Ichanra ate kinuba azingta chotsa Mark ahi 10, ara 45. Tunong ngitsara tsurami dige sonuma. Ta dige nung ko apu akangcho artong liche nung rocho. Maso. Tsingrangba yu khüdu chomüchinung chenge ihsa khyang chaba nü thingke ko yunü tsü rimüthe checho, rimüthe checho hütsüla chekeba bekhyah akhikya khyonü Abüdongba Jisu Khrista ningla ihnü nohlüm khyanung hila ransom. Ransom, today's our topic, ransom, which means payment demanded for the release of a captive person, the act of paying that price to free someone, often involving threats or holding them hostage. It can also refer to the act of redemption, like being freed from sin. In sense, it is a transaction from freedom or return. Akhonü rimüthe atüzü khütang tsitsa yo lile. Ihnü tsuzarü shümtsurünü Bible khütang khiko thalinü adesü hütsüla todanung shulüm. Mathi 20, aram 28. Matthew chapter 20, verse 28. Nyitsarü tsurümi dikeh sonung mah ta dikehnung ko nyitsarü adrong rochehnung lichehnung nengdang abi akang jünung hiba Christmas nyümong müthehchehcho. Adesü 1 Timothy chapter 2, verse 6. Akhudiba Timothy akhi 2, arüh 6. Sünü amüi tsurü atümung lichehnung apu akang jücho. Tsingrangbanü nyitsarü atümung khümchonyecho, pehcho, yuzi tsü hütsü thsacho. Abüdongba yu yuchirü apüm abinü ala müwajüng dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü amüi tsurü khüdu licho, ihrü yang rimüthe jüko nü nengsere. Nü yu khüdu nyichonung amüiba uwa, nünü ihrü la siking khangtujüng, nangkhi khangtujüng, tongkhu lümlong apüm changpehjüngba, sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Hiba yucha chekeba Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsanü nyichonung müküpnung. Ihsa turü ako ihsa jümürütinü hiba rimüthe ransom hi nguchiba hi asi mah. Asi surorütinü mümüdhenung kohle, hila turü ko jünirü aro shangrü müyangrünü adrongnü müdhenung e, khode rimüthe ko yoro, ih amünyinü rü, amünyi mütsingnü ih rangpehko, mahkhanglang ih khüdenang rangmülang rüchiwüde, ihnü tsü rüpehko, rangpehko, rangmükhüdula. Akola hütsü nü longnung khyanglang, amünyinü ihrü khingchi phamülingnü, zingchinü, liba tsü lecheh jünung khyanglang, bebürü, azi amungkerü, athrochehrü khürü lile yangdongla hütsü bekhyah. Ako arühnü, Hana Uza, Faza, Shaka, rang binung. Akola müdüm khüdu yang baba khanglang, "Hey, thridong rang liba tsü, hi khyang, Hana hi khyang, Shaka hi khyang, Miza hi khyang, ako thridong tsü lecheh müthehchang he," ko ri mütheh jünung. Rang mümürong. Ku kanglungrü thsayachoba. Hütsülanü pehjüba, hütsüba kanglungrü, Faza, mahkhanglang Miza, mahkhanglang Hana, Shaka, abi müling rang mülang hütsü pehnung, müthehchanung akangnü, thrachi rümchi, ku kanglungrü yola mükhirang, pehba hütsü longnung, ako ih tsü lichehnung, khümchonung. Imüli ri mütheh, hütsü müthehchonü, ihsa turü jümürünü nguchirochoe. Amünyinü rü lichoba, alongdi müliba, phamüling lichoba. Kanglungrünü licheh licheh, ihsa jümürünü nguchirochoe. Hi sü ko tsü hütsü bekhyah Bible sü ihsa lilang ro müchie, tange nge müyangba khüdu tsü Leviticus chapter 16, verses 20 to 23. Levirü akhi 16 arüh 20-lanü 22 hita lile ihnü hi khinung. Khode Aron-nü khütang müsa müdüm, amüsa müdüm, Abüdongba liba shükuh ko pholu müsachehba nguchi tsü rungnümnang. Abinü Abüdongba khyang Azazel nengdang throchehba miza tsü jünung. Abinü miza thacha tsü akheh anyüdingnü nyümkehnung, ko Israelrü münyi amütsa ko nyümba nyingchonung, ko hütsüta miza thacha tsü choyo jünung. Hütsüpü miza tsü athrochehcho nyüh khüdunü adüzü bebürü nüpü lipi lilang tse müthehchanung, rang mülang tse müthehchanung, 22. Miza tsünü abi te arüh münyi apüm nyitsarü mülicho liyang hi tsinung. Jümürünü Bible hi mükhiko khali, khüdenü khüta nguchichonang, ri mütheh, ihsa ahi shangla, turü bekhyah, Aron-rü bekhyah, hita nguchirocho. Nyüh khüdu lichehnung khyanglang, Abüdongba Tsingrangba-nü nyümkehjüba nguchi, kanglungrü, miza, hiwü, lipi lilang, cho he, lecheh müthehchang hepü, tse müthehchanung, amüling tsisohnung, akhung nyüh khüdu tsü lichehrocho hepü, Bible la sü khütang tsitsa yo lile. Ihsa nyitsarü hi chünye hila, hajar milang shibülung pümba. Amütsa yuma ta lümthing khangla. Ava nyünung ke, zi charo nyünung ke, itsü Tsingrangba-e langla. Khü khürü mütsa ihsa nyitsarü. Khü khürü yocho münyi. Nyitsarü akang. Nyüpa müipi lümthing wükhang süsü amüsa mühle, ho süsü mühle. Amüi nyünung müke, khürü mütsa, acho nyücho apüm choba nyitsarü, atsu nyücho apüm tsuba nyitsarü, ayong nyücho apüm yongba nyitsarü, anguchi nyücho apüm nguchi nyüba nyitsarü, müla müshinü jingba. Ihsa amüi tsurü hila, ako limih apüm la püm khangle. Akang hi akhi kyae pü ijo banyena müthe ko khali. Na mo ta. Khüdupinü khürü khüshi, ichita. Amüi ta müli, arahkheh du cho, rü mütsa, sünü süpoki müli nyü, arangcho müli, mülang pehjütaba müli, parü nengdang lümthingba müli, amürutsa, süte te keta müli. Palu lümcho du nguchinyaba nyitsarü. Fo müle mütsa nüta nü khing mübo müshi. Sinyati müpürütenüsü amütsauba nü ko i yutsirü akang. Abüdongba Tsingrangbanü ting yachoe. Yongkha yong. Müitsu. Khütupinü atsa charo dela ibu jangjang tsa yongsecho khali. Ibu jangjang tsa tsusecho khali. Nying liba, nyitsarü atsa dinü, aya, müiku atsa atsa yang. Tsayingde, lipulong yobaba ali apüm, kupi apüm iba, abürü jangjang tsa tsuse yongseba, müikulang tichi rachirü, atemi, ihsa yola, lile, ako hütsüta liwünung, ko hütsüta lirochoe. Hiri apüm Abüdongba Tsingrangbanü tingnü yale, ako tingnü yachoe, hütsübe khalanü. Ahi shangla, Abüdongba Tsingrangbanü Adam ko Eva nyüte, nüjünü tsame rütsa chanye dinü dikeh, hiba Eden balanü nüjü tsing, ako ahi shangla la, Abüdongba Tsingrangbanü Adam ko Eva nyü ibecho. Abüdongba Tsingrangbanü ting müthehchade, nyitsarü khükhurü mütsa chotsü, kimülüm müthehchaba limih riri, vobe chacho, müsache chacho. Abüdongba Tsingrangba nyüm, müla müshi nguchi chotsü, Babel rangrangku, Babel Tower, khütupinü, ningchi tsanung lümthing yachoba, arüh ku apüm khana acho, arüh yu müphi shuta tsanyang isho pecho Abüdongba Tsingrangbanü. Sodom ko Gomorrah la liba nyitsarüti, khükhurü mütsa chotsü, Abüdongba Tsingrangbanü, michang mimüle, müthehchaba, Sodom Gomorrah, tabe chacho. Aron ko Miriam nyünü, Tsingrangbarü nyitsarü, Mosa nyümchotsü, Aron ko Miriam nyü, müphirü charo socho, khingchicho, mide midenü, Mosanü, abi athrochehcho nyitsarü, tanye abinü, Abüdongba Tsingrangba yocho münyi, Israelrütinü, yocho münyi, mürase chehchotsü, abi zi tsatsa chotsü, Mosa te nü langnürü khüdu ta nü Kanan limih la müzüdunung. Ako Abüdongba Tsingrangbanü yocho. Sabai ade king Akhan khütupinü azi amungke rothsa la yarü tanye Akhan nü Tsingrangbarü yuzeng tsanyang füchotsü Akhan khanglangnü abi kukhi tsuzarü nitpürü apüm ze lungnü kingse pesohnung tsü Abüdongba rihlong chürocho. Israelrünü athrochehba nyitsarü, tanye yocho münyichotsü, ihnü throchehba nyitsarü tsanye, i yocho münyirü tsüba kang nyüre, tashi Babilonrü yurü kangsohcho. Nebuchadnezzar, Abüdongbanü throchehba nyitsarü tsanye, abi langnürü yangthsarü tsanye, abi müla müshirü chotsü kang thanye, kanglungrü roh-i kangsohba, rangnu tsusohnü rachichoba ihsa apümnü müdhe lile. Ahi shangla lang Abüdongbanü hütsüroh-i mütsarüti ade adenü hita khingchi rochoe. Mülang müpehjüchoe. Ahi shangla Abüdongba Tsingrangba sü koba tsü chanye Sangtamrünü, Nagarünü, ako yudsirünü hütsüba Tsingrang müpüre. Ahi shangla-i langla ihnü nüpü sükhangko mülang müpehjü alongdi mühle ta Abüdongba Tsingrangbanü khükhurü tunüo Tsingrangbanü limih ya müichonü abinü apu amüi tsurü jücho sünü abi chah yudsiro müsünung ta lede akang ngunung nengdang apu amüi tsurü khüdu licho. Ije nengdang, ije hiba phamüling, ije arüba, ije münyi, ije nü thsamecho, ije nü tsumecho, ije nü yongmecho, hütsü khükhurü mütsanye. Abüdongba Tsingrangbanü ihnü ahi shangla nguchiba hütsüroh-i la münguchinung. Ihnü adela hiri amüi tsurüti ihnü thiba tsü. Ihnü throchehbe koko ihnü arüh mülang pehjünung arüh khyang. Ako ihnü Ako ihnü i tsurü roh-i khyüchonung. Apa, abi tsurü khüdu licho, limih yang müthehchehcho, hütsüte, rimüthehchehchoe. Ninglang yang lila, au tsingrang yola, künyang lungpi, amüi nungke, araro nü liyachoba. Chünye ihsa müngingang, ako ihsanü tsame chongang, ihsanü tsume yongme chongang, atsuthre khüdu licho, ihsa nengdang yamülinung, ihsanü nguchime, ihsanü tsame cho, rochehnung shulüm, lichehnung shulüm, Tsingrangbanü apu amüi tsurü, rimüthehnü nengdang müthehchehchoe. Chehchoe, hütsünü chünye, amükangnü ihsa lichehba, Abüdongba Jisu Khrista-nü chünye tashi ihsa khakam royale. Hütsünü Bible la, 1 Peter chapter 1 verse 19. Akhudiba Peter, akhi khüdu arüh thüre takula. Ta arüh ko lapha mükehba sanza Khrista tsidi, shenü rochehko lapha mükeh, nü rangmülangba, tsurü jümürünü, patsa, kanglungrü, rangpenü, nü mülicheh ade, ta arüh ko lapha mükehba, Jisu Khrista sanza shenü, nü lichehba, chünye, nü akang lile. Galatiarü khimüya arüh thünye, Galatians chapter 4, verse 7 la, hita yo lile. Hütsünü adela nührü ayurü mah, ta atsurü khüdu lile. Hallelujah. Ko nührü abi tsurü thsachonü, Tsingrangbanü atsurü nengdang, yoba jücho tsiking apüm nührü khyang jünung. Ahi shangla rilong chüro, alungdi müliba lichoba, adela atsurü khong khyang jünungba, rungnüm yoba jüba, tsiking tsü adela nührü Sangtamrü khyang jünung. Nührü yudsirü khyang jünung, au tsingrangnü rungnüm lile, hi khütoi amüwanung. Hiba amüwanung roh-i khüde sü mühle ko. Nü lichehnung khyanglang chongcha se, Josef ko Mary nyi Bethlehem lang aparü nyitsarü yangba ko anengtha yonungba chongcha se wüchoe ko. Nü lichehnung nü rochehnung khyanglang amüdong chah mii mühle khüta mütsa aziyo chah müliba pümte. Alih te khingrünü misüku khüdula nü yoko pümsohchoe ko. Nü lichehnung khyanglang nü rochehnung khyanglang. Nü münyi la alungdi müliba phamüling liba hütsü noronung khyanglang. Jisu Khrista chünyang müto misü thala nü müsuchoe ko. Ako hütsü aparü nengdang mah ko ta nü nengdang. Abüdongba chongcha se misü thala thala nü müsucho. Nü müsu tunü adesü aichirü tongrü. Nü müsu tunü phamüling chirü tongrü chonü. Chünyang nü müsuba mümünue tenü Ijip lang akhunga azikyah tsü nüpa khanglang tsiyo tsichoe ko. Nü khyanglang nü Jisu la hitoi phamüling. Nü la Christmas chiya jingkhi papa, tsuba yongba papa, hamtsenü nü kuching. Shungurünü nü kuching nü la khyapalungrüba, ako nü kuthsilirüba. Ta Jisu Khrista la nü müsu tu. Jisu Khrista khyang chiya jünungba tsü noshing. Herod yangthsabanü noshing rungnüm yoba jüba. Jisu tsü ngukhanglang keseng he, ba yuzi jüchoe ko. Yangchisohchoe ko. Hütsünü lichehnung khyanglang. Jisu khyang chiya atsa. Patsa müjüko Herod yangthsabanü, tange noshing jüba tsü, Abüdongba Jisu Khrista khyang chiya la hütsütoi jüchoe ko. Hütsüeko amüi san atsati, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nengdang rimüthehchehba hi, nü akang abinü rochehba, nü akang abinü lichehba, abi nengdang akang lisohnungba, ahiba akang, müraseba akang. Alungdi müliba akang apüm changpehjang nü. 2025 ateta shila tu arüba licho hütsülanü lichehnung shulüm chünyang mütonü au tsingrangnü kanglungrü mah tange atsudhre Jisu Khrista rimütheh nü nengdang jüko ako hütsünü lichehnung khyanglang. Sanü tsadi, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü rochehko, nü lichehko, akang la Abüdongba Tsingrangba tsü, Abüdongrü thsasohng. Ihsa apüm chapeba san kyo lichoe. Ihsa apüm palu tsinyecholang tsiko, ta ihsa aling akhingchi tsü, Abüdongba-nü abi chah dikehsohchoe. Ko Isaiah thanyangba asang arüh thüro la, ihsa ngunung aling akhingchi tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü khamai pehjünung Jisu Khrista limih yang müthehjücho, ako nü chünye tsü lile. Abüdongba khyang anengse jang. Abüdongba Jisu Khrista-nü apu amüi tsurü khüdu licho. Nü nengdang rimüthe jübeko yutsirüti rong. Chünye ihsa nohlüm lile. Nünü tu nguchinung. Khrista-nü apu akang jüko. Abüdongba Tsingrangba-nü nü rochehko, nü lichehko. Ade ihsanü thali Abüdongba khyang tu jünung. Khila hita yo lile. Akang müli, akang müli, akang müli, nü nüsü tu jünung. Tsingrangba-nü ade nü kang tsikhang, akang müli nü nüsü tu jünung. Abüdongba Tsingrangba-nü atsudhre Jisu Khrista rimüthe nü nengdang jüko. Chünye nü bekhyah nü akang lide Abüdongba Jisu Khrista khyang tu jünung. Ihsa münyi arüh aba la licho, Abüdongba-nü rochehko, Abüdongba-nü lichehko. Abüdongba Jisu Khrista-nü lichehba rochehba khanglang, ije tsanyecho tsü, ije tsinyecho tsi khanglang, Jisu Khrista ko Au Tsingrang-nü, he khangla, goodbye, ako yo khangla, Jisu Khrista-nü nangkula müchajü khanglang, ije akang hütsü achangka, Khrista khodesü mükohshanung. Abüdongba Tsingrangba-nü atsudhre Jisu Khrista rimüthe jücho kyo, nü jangjang nü throchehng, Abüdongba Jisu Khrista throchehnung, amünyi throchehnung, nü jangjang nü lang anyüla throchehng, ako hiba Christmas, Khrista ihsa nengdang suroba hi, ije nengdang amüwanung Christmas khüdu tsü, sekang Christmas la zechehnung tsü, dangkhidangnang, ninglangrü amüwanung khyüchonung müküpnü ko, hiba yu khüdunü chehchore, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü la müwajüng. Amen. Yuchorü atsa te khütang künyangre, Tsingrangba yu asoba la ihsa te changtade Tsingrangba-nü nü ko nü dikehba la ala müwajüng.